أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد علمك. Коьп сыйлы ногай халкым, Бесмелединъ сырлары баресинде энди 10-ыншы кесекке келдик. İnşallah о сырларды okumaya devam этемиз. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der, sert olan taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur. Şimdi bir de не айтты? Nebat дегени yani оьсимлик, bitki деймиз биз Türkçede ya. Ağaçlar ve otların ipek gibi, йибектей, yumuşak, йымсак, kök ve damarı, kök ve тамырлары Bismillah der. Demek ki о тереклердинъ, агашлардынъ, оьсимликлердинъ demek тамырлары да коьп zayıf, değil mi? Yani böyle hani йибектей yani йымсак, ama не дейдилер онлар? Бисмилла дейдилер. Бисмилла дегенде не болады? Sert olan taş ve toprağı deler geçer. Şimdi kök ne kadar şey, değil mi? Йымсак, değil mi? Ama bir işte en şey каяга mesela denk келсе, онынъ алдында не болады? О каяды ярады, о ерден кешип кетеди. Şimdi normalinde onu, değil mi, ога bir şey etememesi lazım. Çünkü o коьп zayıf, o коьп latif, оннан sonra йымсак, ama o da коьп sert. Yani normalde onu geçmemesi lazım, оьтмемеси lazım. Yani onun yarılmaması lazım. Ama онынъ алдында не болады? Бу şey тас bunu ярылады. Ondan sonra o kök maşallah, değil mi, yoluna devam этеди. Hatta bazen böyle коьремиз ya, mesela тавларда, şeylerde tam böyle тастынъ уьстинде бир ярыктан işte bir çekirdek demek туьсипти, о ерден bir mesela терек mesela шыгыпты, yani böyle bazı yani şeylerde пайлашадылар ya. Бу бизге yani fotoğraflar пайлашадылар. О ерде коьремиз. Şimdi hatta yani bu, bir ara işte bir benim hatıram var. Bu şeyde чалышкан еримде о ерден işte iş yerine кетемен, iş yerine кетемен, о ерде бир ер, йолды каздылар. Yani işte yarım metre теренлигин şeyinde, кенълигинде, genişliğinde işte ne bir 4-5 metre ер казаяклар. Ben кетиятырганда басладылар, akşam geçen о ерде kazamadılar, казалмадылар. Halbuki değil mi, о агашлардынъ, тереклердинъ şeyler, kökler ta кайерлерге кетеди mesela, değil mi? Hem de kolayca кетеди. Hiçbir ne bir gürültü var, ne bir, değil mi? Ya sessiz, sadasız o şeyin altında. Mesela агаштынъ о уьсти бизге коьринген şey ne kadar уьйкен болса ağaç, mesela aynı neredeyse o kadar астында kökler var. Onun için mesela o kadar mesela ел эседи, değil mi? Ne kadar куватлы еллер эседи. O kökleri maşallah, değil mi? Коьп böyle kasırga дегенимиз, hani bora дегенимиз коьп куватлы şey болмаса, hiç böyle сыма демей, değil mi? Mesela o kavaklar, değil mi? Hani hatırlayın mesela, ne bir салланадылар, бир не якка салланадылар. Mesela йыгылмайдылар yani bak. Demek ki o şeyler, kökler her ерлерге o kolayca, енъилше işte demek дагылып кеткенлери sanki havada nasıl kolayca, енъилше demek intişar этедилер, yani яйыладылар. Aynı yerin астында яйылганлары demek ki онлардынъ бу şey куьши оьзиннен тувыл экен. Demek ki онлар да Бисмилла деп айтады экенлер. Аллага таянып бу исти этеди экенлер, бу исти этеди экенлер. Evet, şimdi tekrar, şimdi başka yine bir мисалга кешеятыры. Evet, yani evet yani iyi. Havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemal-i suhuletle intişar etmesi ve yer altına yemiş vermesi, o hemen şimdi bir шейге daha işaret etti бизге. Yemiş деген, değil mi? Mesela işte mesela Türkçede havuç деп айтамыз mesela, değil mi? Mesela pancar var mesela, soğan, değil mi? Soğan var mesela, değil mi? İşte sarımsak var, değil mi? Mesela hep bak yerinin астында болады bunlar. Mesela ер алма var mesela, değil mi? Bak o hep bunlar yerin астында болады. Yani şeyde karanlıkta hiçbir onu görmeyen bir yerinde, değil mi? О ерде нелер болады, нелер болады. Биз оны işte казамыз mesela, işte оны шыгарып mesela еймиз mesela, değil mi? Базарга кеткенде, değil mi? Hepsi hep ya yerinin ya üstündekiler ya da астындакылар, değil mi? Yani o коьргенлеримизин hepsi. Evet. Demek ki bütün bu kolaylıklar, бу енъиллик demek ki онлардынъ Бисмилла дегенини коьрсетеди экен. Evet. Hem şiddet-i hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması tabiiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor, kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki: En güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer asâ-yı Musa aleyhisselam gibi فقلنا اضرب بعصاك الحجر emrine imtisal ederek taşları şak eder. Ve o sigara kâğıdı gibi ince nazenin yapraklar birer aza-yı İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı يا نار كوني بردا وسلاما ayetini okuyorlar. Şimdi o şeyden, yani тасларды sanki asâ-yı Musa aleyhisselamın, Musa aleyhisselamın асасындай о ярганыннан bahsetti. О бу şey inşallah кесекте калсын. Bir de неге bahis кылды? Sigara kâğıdı dedi, değil mi? Cigere biz dediğimiz yani. Sigara kâğıdı. Баска не деп айтылар işte о cigere'ге? Ben şunu hatırlayamadım. Onu anladınız. Tütün дегенимиз yani. O sigara kâğıdı gibi ince nazenin yapraklar birer aza-yı İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı يا نار كوني بردا وسلاما ayetini okuyorlar. Деймиз, бу inşallah кесекти бу ерде inşallah сонландыраяк inşallah. Bunun bu manasını анав кесекте айтаяк насып болса. Gene Allah'a emanet болынъыз. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.